جنہاں تاں اے پھل کھادا ہویا، انہاں تاں پتہ لگی گیا ہوسی کہ اے پھل کیہڑا آ۔ تے جنہاں اے پھل نہیں نہ کھادا ہویا، تاں او تاں منہ ہی تکنے ہوسن ہے اور سوچنے ہوسن ہے کہ اے پھل کیہڑا آ۔ بہت ہی پیاری رنگت ہے اس نی، فل اورنج ہویا ہویا، پیلا ہویا ہویا۔ تکنے تاں بہت ہی مزیدار لگی رہیا۔ آرام سکون نال کھونے آں انہاں کی، تاکہ اے پھل ضائع نہ ہوئے۔ ترے اساں نے لوکاٹ کھوئے، اس نے اپنی تھوڑی جی چھلکی لیتھی ہے، اسی پریس کرنے آں، دبنے آں، اے پھٹی گیا، اندروں اس نے ایک بیں باہر آئی گیا۔ اے لو، دوسرا بھی آئی گیا، تیسرا بھی آئی گیا۔ نہ، نہ، ٹیسٹ آئی گیا، مزہ آئی گیا جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ تو اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھر نے باغ وچ، جس نے وچ خاص طور پر جڑا پھل سی ہے مالٹے نا، او تساں چیک کرایا سی، جس نے وچ مختلف قسم نے مالٹے سن، کنو بھی ہے سی، فروٹر بھی ہے سی، موسمی بھی ہے سی۔ اس تو بعد پھر تساں کی ایک اور ویڈیو چیک کرائی ہے امروداں نی۔ او ویڈیو تساں کافی پسند کیتیاں سن، تاں اج اساں پھر اپنے باغ وچ موجود ہاں۔ ایک نواں پھل تیار ہویا، تاں میں آخیا تساں کی او وی چیک کرائی اوڑاں۔ جنہاں تاں اے پھل کھادا ہویا، انہاں تاں پتہ لگی گیا ہوسی کہ اے پھل کیہڑا آ۔ تے جنہاں اے پھل نہیں نہ کھادا ہوا، تاں او تاں منہ ہی تکنے ہوسن ہے اور سوچنے ہوسن ہے کہ اے پھل کیہڑا آ۔ تکنے تاں سیب لگی رہیا، پر اے سیب نہیں ہے، اے ایک ہور پھل ہے، جڑا بہت ہی نایاب ہے، جڑا بازاراں وچوں گھٹ ہی لبھنا آ۔ او وی اکی دکی شاپاں وچ لبھنا آ۔ نایاب اس وجہ سوں آخیا کہ اے پھل جڑا تیار ہونا نا، او بہت ہی مشکل نال ہونا آ۔ اور اگر تساں بازار جاؤ نا اسی لوڑنے واسطے، تاں وی اے نہیں لبھنا، کیونکہ اس نا جڑا سیزن ہونا نا، او بہت ہی گھٹ ہونا، کچھ دیہاڑیاں نا ہونا آ۔ باقی پھلاں نا سیزن مہینیاں وچ ہونا آ تے سالاں وچ ہونا۔ پر اے او واحد پھل ہے جس نے دیہاڑے کچھ ہی ہونے۔ 15 سوں 20 دیہاڑے ہونے اس نے۔ اس تو بعد اے پھل ختم ہی ہوئی جانا۔ اور یا تیار ہونا، اے وی بڑی مشکل نال ہونا آ۔ کیاں کہ اسی تاں کھائی جانے طوطے، چیڑیاں۔ تے جڑا بچنا ہونا، او پھر کھانے انسان۔ اگر چیڑیاں، کاں، طوطے اسی نہ کھان نا، تے اسی مکوڑے کھائی جانے۔ کیاں کہ اے پھل اتنا مٹھا ہونا نا، اسی پکھیرو نہیں چھوڑنے، تاں انسان کتھوں چھوڑ سکنا ہے؟ اس طرح اندازہ تساں ایتھوں لائی سکنے ہو کہ اے پھل ہن ہونا پیا ضائع۔ اس کی ہن کھائی رہیاں مکھیاں، او وی کوئی نارمل مکھی نہیں کھائی رہی ہے، بہت ہی زہریلی مکھی کھائی رہی ہے اسی کی۔ اور اگر اے پھل مکھیاں سوں بچی جائے، تاں پھر اے پھل دھپے نی وجہ سوں وی ضائع ہونا شروع ہوئی جانا ہے۔ اے اساں چیک کرنے آں، اے پھل جڑا ضائع ہوئی رہیا نا، او دھپ نی وجہ سوں ہوئی رہیا۔ کیاں کہ اے پھل گرمی برداشت نہیں کرنا ہے۔ اے پھل جڑا ہونا ہے، او ٹھنڈے وچ ہی ہونا ہے۔ اس پھلاں نے بارے تساں کی تاں بہوں کچھ بائی اوڑیا، پر اس پھلاں تساں کی ناں نہیں بایا۔ اے پھل ہے جی لوکاٹ۔ تاں اے پھل بہت ہی کم لوکاں نے گھراں وچ ہونا ہے۔ لوک زیادہ جڑے لانے نا پھلاں نے بوٹے، انہاں وچ لانے مالٹا اور امرود۔ پر اس پھلے کی بہت ہی گھٹ لانے، کیونکہ پھل جڑا ہونا ہے، او بہت ہی گھٹ ہونا ہے۔ بہت ہی اچھا بوٹا کوئی نکلی اچھے، تاں اس نال اے پھل ہونا ہے۔ اگر اے پھل لگی وی جائے، تاں اے تیار نہیں ہونا، کیونکہ اسی پرندے نہیں چھوڑنے۔ گرمی برداشت نہیں کری سکنے، اور اے بوٹا لبھنا وی گھٹ ہی ہے۔ اے بوٹے لبھنے بہت زیادہ محنت کرنے سوں بعد۔ اور اے پھل بہت ہی زیادہ قیمتی ہے۔ قیمتی اس لحاظ نال نہیں ہے کہ اے ملنا ہے بہت مہنگا، قیمتی اس لحاظ نال ہے کہ اے پھل بہت ہی گھٹ تیار ہونا ہے، بازاراں وی لبھنا گھٹ ہے، اور اس طرح سیزن وچ جڑے دیہاڑے ہونے نا، او بہت ہی گھٹ ہونے ہیں۔ نہ اسی کی مکھیاں تیار ہون دینیاں یا نہ ہی پکھیرو ہون دینے ہیں۔ تے ساڑے گھر چ اے بوٹا لگا سی اور اس طرح پھل تیار ہویا سی، تے میں آخیا کیاں نہ تساں کی اے وی پھل چیک کرائی اوڑاں کہ اے پھل کیسا ہونا ہے اور کھانے وچ اس طرح ٹیسٹ کیسا آ۔ اگلیاں دیہاڑیاں مکی لگنا سی کہ ایک دو دیہاڑے میں اسی ہور دتے نا، تاں پھر اس نی ویڈیو کو نہ سی بننی، کیونکہ کچھ دیہاڑے پہلو اے پھل بالکل کچا سی، دو دیہاڑے گزرے نا تاں اے پھل بالکل تیار ہوئی گیا۔ تاں ایک دو دیہاڑے پہلے میں اسی تکیا نا، میں آخیا اے تاں مہینہ کڈی جاسی ہے، پر میں چوں پنجاں دیہاڑیاں بعد تکیا نا، او پکنا شروع ہوئی گیا۔ تاں ایک دو دیہاڑے پہلے اس نی جڑی صورت حال ہے سی نا، او بالکل اے جی سی ہے۔ ہن اساں اسی چیک کرنے تاں اے بالکل ہی اورنج ہویا ہوا ہے، پیلا ہویا ہوا، فل ریڈی ہویا ہوا، کھانے نے قابل ہویا ہوا۔ زیادہ تر اے پھل خراب ہی ہوئی گیا، پر جڑا رہی گیا نا، او تساں کی چیک کرانے آں۔ آپو وی کھانے آں تے نال تساں کی وی کھلانے آں۔ تے ماشاءاللہ اس نی تساں رنگت چیک کرو، بہت ہی پیاری رنگت ہے اس نی، فل اورنج ہویا ہویا، پیلا ہویا ہویا۔ تکنے تاں بہت ہی مزیدار لگی رہیا۔ ہن جسے اساں اسی کھوئی تے کھاساں نا، پھر جے تاں اساں کی پتہ لگسی ہے کہ اس نا ٹیسٹ کیسا آ۔ پچھلے سال تاں اساں اسی کھادا سی، اس ویلے تاں اس نا ٹیسٹ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سی، اس ویلے تاں ویڈیو کو نہ سی بنتی، پر جنوں اساں اسی ٹیسٹ بھی کرنا ہے اور اس نی ویڈیو بھی بنانی ہے اور تساں کی کھائی تے بانا وی ہے، کیونکہ ساڑیاں تکی تاں لیلاں تاں بگنیاں پیاں، تاں میں آخیا چلو نال ساڑیاں وی دو چار لیلاں سٹوائی اوڑاں۔ کی خوشبو آئی گیا، میں لوکاٹ کھان گیا۔ اے پچھی ہے کاٹ، تھلے کوئی ٹٹھے سن لوکاٹ، انہاں کی نہ کھادا، کیتے نہ مزے۔ جاؤ باہر۔ لوکاٹ تاں کھائی رہے ہو نا، ہن نسو باہر۔ لوکاٹ کھونے واسطے مکی چاہینا ہوسی ہے پانڈا، کیونکہ لوکاٹ نا جا سائز ہونا او چھوٹا ہونا ہے، انہیں پھر تھئی میں پوڑی نہ سکنا، کیونکہ تھئی پوڑساں تاں ہوتا ہے سلن جاسن ہے، ضائع ہوئی جاسن ہے۔ تاں بہتر ہے میں کوئی پانڈا کنی اچھاں، تاں اس پانڈے وچ بانے آں لوکاٹ، نال سنگ چیک کرانے آں۔ لو جی پانڈا تاں میں کنی آیا، تاں پانڈا میں آندا ہے چھوٹا، کیونکہ اگر میں بڑا پانڈا آنا سا، اسی پھرنے کی لگی جائے مکی رات، تاں سو نکا آندا ہے، کیونکہ انہاں لوکاٹاں جو سائز ہونا، او جیسا کہ تساں پہلوں بایا، او ہونا ہے چھوٹا۔ تے اس بڑے پانڈے او بساں، تاں پھر کھونے پے جاسن ہے زیادہ، تے ٹائم لگسی ہے زیادہ۔ تے باقی ہن اساں چڑھنے آں بوٹے نے اپر، کیونکہ اے نیچوں تے کھون کونی ہونے، اس واسطے اساں کی چڑھنا پیسی ہے اپر۔ اپر چڑھنے واسطے اساں کوئی چیز آندی تاں کونی ہے، تاں مکی لگنا ہے چڑھنا پیسی ہے دیواراں نے اپر ہی۔ لوکاٹ وی اساں کی پکے پکے لوڑنے پیسن ہے کہ پکے ہوئے کدھر ہے، کیونکہ کچے اساں کھونے کونی ہے، انہاں کی اساں ضائع نہیں کرنا ہے، کیونکہ او وی کچھ دیہاڑیاں چ پکی جاسن ہے۔ اس طرح نے اساں کی اورنج اورنج لوکاٹ لوڑنے پیسن ہے۔ پھر کھوئی تاں انہاں کی بانا پیسی ہے پلیٹے نے اندر۔ سبھاں سوں پہلوں اساں رکھنے انہاں کی ہتھاں، آرام سکون نال کھونے آں انہاں کی، تاکہ اے پھل ضائع نہ ہوئے۔ پھل اساں اوہے کھوئی رہے آں جا پکا ہویا۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو، ترے اساں لوکاٹ کھوئے۔ انہیں ہن اساں بساں پلیٹے وچ، پلیٹ تاں بالکل وائٹ ہے، پر اس نے جس اندر اے لوکاٹ پئی رہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لگی رہے۔ ہن ماڑے خیال اساں چڑھنا پئی جاسی ہے دیواراں نے اپر ہی، کیونکہ نیچے تو لوکاٹ آلموسٹ ختم ہوئی گئے۔ ہن جڑے لوکاٹ ہے نا، او سارے اپر ہے۔ دیوارا پر اساں کی چڑھنا پئی جاسی ہے۔ اساں ڈری تے ساں دیوارا پر چڑھنے سوں، پر اساں کی چڑھنا پئی گیا۔ اسی ہن اساں ہتھ رکھنے آں آرام سکون نال۔ پکے لوکاٹ تاں میں ایزیلی کھون ہی جانے، پر کچے نہیں کھون ہونے۔ ذرا انہیں جو زور لگنا نا، او زیادہ لگنا ہے۔ تے پتراں وچ لوکاٹ وی اکے دکے ہی نظر آئی رہے، پر اس نال جڑے لوکاٹ لگے نا، اکے دکے کونی لگے، او بہت ہی زیادہ لگے۔ اس نال جڑے لوکاٹ لگنے نا، او گچھیاں نی صورت ہی لگنے۔ ادھر اساں کچھ کھوئے، ہن جڑے اس نال رہی گئے نا، او کچے رہی گئے، پکے تاں ساڑے ہتھاں وچ۔ ویکھی کنو دسو، ہن اساں ادھر جانے آں، اس نال ہن لوکاٹ کھونے آں جی۔ ماشاءاللہ، رنگ تاں انہاں نا بہت ہی پیارا ہے۔ زیادہ لوکاٹاں جو سائز ہے نا، او چھوٹا ہے۔ تے کچھ او لوکاٹ اندر ہی لگے، اتھا جان کونی ہونا ہے۔ نہ ہی بوٹے پر چڑھن ہونا، کیونکہ بوٹے نا سائز چھوٹا ہے، منڈھ ہی اس نا پتلا ہے۔ اگر اس نے اپر چڑھساں نا اساں، تاں بوٹا سارا ضائع ہوئی جاسی۔ اس واسطے اساں کی لانی پئی جاسی ہے سیڑھی۔ پر ساڑی کوشش یہ ہے کہ سائیڈاں جڑے کھون ہونے نا، او کھوئے جان، تاں باقی بعد وچ دیکھیا جاسی۔ لوکاٹ تاں پہلوں کھوئے سن۔ پنج ہور آئی گئے، اسی ہن اساں بانے آں پلیٹے وچ۔ اے اساں پلیٹ بھرنی ہے۔ جب تک اے بھرن نہیں ہونگی، تب تک ماحول نہیں بننا۔ اس بوٹے نے چار چفیریاں پھری تے اساں گئے لوکاٹ۔ اندر جڑے اس نے لگے ہوئے نا لوکاٹ، او زیادہ اساں کی پکے لگنے۔ اتھے وی اپر ہے۔ اتھے پہنچن وی کونی ہونا۔ اے چسکا لائی گئے تاں ہن گھڑی گھڑی اچھنے پے اندر۔ انہیں کی مالے لوکاٹ زیادہ ہی پسند آئی گئے۔ ہن تساں اتھوں کچھ وی نہیں لبنا۔ نس جاؤ۔ دیکھنے آں لوکاٹ۔ اے دو وی اساں کی نظر آئے، انہاں کی وی کھونے آں۔ واہ جی واہ۔ جڑے اکے دکے رہی گئے نا لوکاٹ، او وی کچھ آندے نہیں پکی جاسن۔ اے دو وی لگے، انہاں کی وی کھونے آں، پھر کھانے آں انہاں کی وی۔ ظاہر ہے لوکاٹ جڑے کھوئے نا، تکنے سے کھوئے تے کونی، کھانے سے کھوئے۔ تے اگر اساں کھانے واسطے ٹائم نہ کڈیا، تاں پھر انہاں کھونے نا کوئی مقصد وی کونی۔ اے جڑے کھوئے نا، انہاں کی وی اساں ہن بانے آں پلیٹے وچ۔ لو جی، آ جاؤ پلیٹ وچ۔ ہن اس پلیٹے کی چانے آں، جلنے آں ٹوٹی نے تھلے۔ اور انہاں کی دھوئی تے کھانے آں۔ جسا وی کوئی پھل کھانا چاہینا، اسی کی دھوئی تے کھانا چاہینا۔ کیاں کہ انہاں پھلاں پر سو چیزاں بیٹھیاں ہونیاں، بھونڈیاں بیٹھیاں ہونیاں، مکھیاں بیٹھیاں ہونیاں۔ او پھر پھل صاف نہیں ہونا۔ جسا وی کوئی پھل کھاؤ نا، تو اسی کی صحیح طرح دھوئی تے کھاؤ، چاہے او گھر نا ہوئے تے چاہے او بازار نا ہوئے۔ ہن اس پھل کی جلنے آں ٹوٹی نے تھلے، پہلے اسی دھونے آں، تے پھر کھانے آں، تے پھر کرنے آں مزے۔ لو جی، پانی نی بوتل آئی گیا، اس نے اپروں لانے آں ڈھکن، تے اس نے اندر بانے آں پانی آرام سکون نال، تاکہ پانی باہر نہ بگے۔ پھر انہاں کی صحیح صاف کری کنے، پانی اس نے اندر جڑا آیا، او اساں بگائی کنے۔ فائنلی لوکاٹ اساں دھوتے، انہیں رکھیا ہن ٹیبلے پر۔ کھانے سا فل ریڈی ہے۔ اساں اک لوکاٹ چانے آں۔ صاف ستھرا کری تے پھر کھانے آں۔ اے لوکاٹ جڑے کھانے پینے نا، او چھلی تے کھانے پینے۔ اگر چھلکیاں سمیت کھاسو تے پھر تساں لگسن کھٹے۔ اے ہن تساں پر، تساں کھٹے کھانا چاہنے ہو یا مٹھے کھانا چاہنے ہو۔ اگر مٹھے کھانے تے ظاہر تساں چھلی تے کھاؤ۔ اگر کھٹے کھانے ہیں تو پھر چھلکیاں سمیت ہی کھائیو۔ تے چھلنے واسطے اس نے اے چھلکا لانا پیسی ہے، تھوڑا جہا چھلن گیا۔ اے لو، اس وقت تساں اسی کی منی کنو ہے، اس نے اندر جا بی ہے او سارا باہر نکلی اسی ہے۔ اس نے اندر ہونے ترے سوں چار دانے، او تے نکلی آئے باہر، پر اسی زیادہ ہے۔ اسی کی پنج دانے، کیونکہ دانا اے بڑا سی ہے۔ اے لو اک ہور دانا، اے وی نکلی گیا۔ اے ہن ساری اندر اس نے جڑی گدھ ہے نا، چٹی چٹی، اے کھانے والی ہے۔ نا ٹیسٹ آ گیا، مزہ آ گیا جی۔ اک ہور اساں اس نے وچوں چانے آں، اے آلا چانے آں۔ اس نے اپروں تھوڑی جی چھلکی لتھی ہے، اسی پریس کرنے آں، دبنے آں، اے پھٹی گیا، اندروں اس نے اک بی باہر آئی گیا۔ اے والا دوسرا وی آئی گیا، تیسرا وی آئی گیا اور چوتھا وی آئی گیا۔ تے اے اس نی اندر نی صورتحال ہے۔ اے اس طرح ہونا ہے۔ اے سفید جڑی چیز ہے، اے کھانے والی ہے، تے باقی چھلکی ہے۔ اسی تساں بھاویں سائیڈ وی کریو، اسی تساں کھائی سکنے ہو۔ جڑے باقی رہی گئے، انہاں کی اس طرح ختم کرنا ہے، اور اس طرح دبانے جانے۔ اور دبانے واسطے پہلے اسی چھلکی لانی پیسی ہے، چھلکی لیسی ہے تے پھر جڑے پریس ہوسن، ویسے پریس نہیں ہونے۔ چھلکی اساں تھوڑی لائی ہے، ہن دبیا تے دانے باہر۔ اسی ہن منہے بو تے کھانے جاؤ۔